ဢေႃႈၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ တေမႃးလၢတ်ႈၼႄလွၵ်းလၢႆး ႁႂ်ႈတူဝ်ၵဝ်ႇ ၸိုဝ်ႈသဵင်လင်ဝႆး လဵၼ်ႈတိၵ်ႉတွၵ်ႉ ဢမ်ႇဝႃႈလဵၼ်ႈၾဵတ်ႉၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ။ လွၵ်းလၢႆးမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ လူၺ်ႈ ၶဝ်ႁွင်ႉဝႃႈ ၵေႃႇၵသႄၶႃႈၼေႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈမင်းၵွၼ်းတိတ်းပိၵ်ႇၶႃႈၼေႃႈ။ ၸိူဝ်းဢၼ်လင်ၵႂႃႇၵေႃႉလဵဝ်သေလႄႈ လူၺ်ႈဢမ်ႇပိုင်ႈၽႃးၽႂ်ၼၼ်ႉ ၶဝ်ႁွင်ႉဝႃႈ မင်းၵွၼ်းတိတ်းပိၵ်ႇၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ။ ၼၵႃး မၼ်းမီးပိၵ်ႇႁႂ်ႈမိၼ်လႆႈၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၵေႃႈလီၼႆႉ ဢၼ်ၶႃႈလၢတ်ႈတႄႉ မိူၼ်ၼင်ႇၶႃႈၼႆႉၵေႃႈၼေႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈမင်းၵွၼ်းတိတ်းပိၵ်ႇၶႃႈ။ ၶႃႈၵူၺ်းမီးၺၢၼ်ႇတေႁဵတ်းႁိုဝ် ႁႂ်ႈၸဝ်ႈၵဝ်ႇလႆႈလင်ၸွမ်းပိူၼ်ႈၼႆၼၼ်ႉၼႃႇ။ မိူၼ်ၼင်ႇၵူၼ်းႁဵတ်းၽၵ်းၼႆႉၵေႃႈ ၸဝ်ႈၵဝ်ႇၵူၺ်းၵႂႃႇပဵၼ်ၽၵ်းလေႃးလႄးပိူၼ်ႈၵူၺ်း။ သင်မိူၼ်ၼင်ႇ ဢႃႇလူး ဢုပ်ႉၼိူဝ်ႉမူၼႆႉၵေႃႈ မိူၼ်ၼင်ႇၶႃႈၼႆႉ ၵႂႃႇပဵၼ်ဢႃႇလူးၵူၺ်း။ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇႁဝ်းဝႃႈ ၽၵ်းလေႃးလႄး ၽၵ်းဝၢၼ်ၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ ၽၵ်းဢၼ်ၵႅင်ၼၼ်ႉၼႃႇ ႁဝ်းၶႃႈၵူၺ်းၵႂႃႇပဵၼ်သုၼ်ႇၼိုင်ႈၶွင်ပိူၼ်ႈၵူၺ်း။ ယုၵ်ႉတူဝ်ယၢင်ႇ ၶႃႈတေလၢတ်ႈတီႈတူဝ်ၶႃႈတၢင်းၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႃႈတူၺ်းႁၼ် မိူဝ်ႈပီ 2019 ၼၼ်ႉ ပိူၼ်ႈႁႃသဵင်ၼႃႇ ၶႃႈၵေႃႈၶတ်းၸႂ်မႃးလၢတ်ႈ ငဝ်းလၢႆးတိုဝ်ႉတၢင်းလီၵႃႈၼႆႉ မႃးလၢတ်ႈ ပၼ်ႁႅင်းပႃႇတီႇႁူဝ်သိူဝ် ပၼ်ႁႅင်းပႃႇတီႇသိူဝ်ၽိူၵ်ႇ။ ၽွင်းယၢမ်းၼၼ်ႉ ၶႃႈၵေႃႈႁၼ် ၸုမ်းၶၢဝ်ႇဢၼ်ၼိုင်ႈ မၼ်းဢုပ်ႇလွင်ႈ တႅၼ်းၽွင်း ၵူၺ်းၵႃႈ တီႈလႂ်တႄႉ ႁဝ်းဢမ်ႇလၢတ်ႈၼေႃႈ။ လႅပ်ႈ မိူဝ်ႈၼၼ်ႉၼႃႇ လႅပ်ႈတေပဵၼ်တႅၼ်းၽွင်းၼၢႆးယွမ်ၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းၵေႃႈဢုပ်ႇ ပေႃးဢုပ်ႇဝႃႈၼႃႇ ဢၼ်လွၵ်းလၢႆးၶႂ်ႈလၢတ်ႈၼၼ်ႉ မၼ်းႁၢမ်ႈ ဢမ်ႇပၼ်တႅၼ်းၽွင်းၼၢႆးယွမ်ၼၼ်ႉလၢတ်ႈ။ မၼ်းၶႂ်ႈလၢတ်ႈယွၼ်ႉသင်လႄႈ မီးပႃႇတီႇတႆး ဢမ်ႇၶဝ်ႈၸွႆႈပႃႇတီႇတႆးၸိူင်ႉၼႆ ၶႃႈၵေႃႈႁၼ် ၶႃႈၵေႃႈဢဝ်မႃး ၼႆႉထုၵ်ႇလီႁဵတ်းၼၼ်ႉၼႃႇ ၶႃႈၵေႃႈဢဝ်မႃးယဵင်ႈ ၶႃႈၵေႃႈၵပ်းသိုပ်ႇမိူဝ်းတၢင်းမိူင်းႁဝ်း ၶႂ်ႈဢုပ်ႇတူဝ်တႅၼ်း ပႃႇတီႇႁူဝ်သိူဝ် ပႃႇတီႇသိူဝ်ၽိူၵ်ႇ ၸင်ႇႁႃပၼ်လႆႈၼႆ ၵူၼ်းမိူင်းႁဝ်းၶဝ်ႁူႉၸၵ်းၶႃႈၼႃႇ။ ၽွင်းယၢမ်းၼၼ်ႉ ၶဝ်ၵေႃႈၵွင်ႉသၢၼ် ဢၼ်ၸၢႆးဢွၼ်ႇၵေႃႉၼႆႉ တႅမ်ႈၵႂၢမ်းထၢမ်မႃးၼႆႉ ႁဝ်းၸိူဝ်းၼႆႉ ဢမ်ႇတွပ်ႇလႆႈလူး ပေႃးဢမ်ႇၸႂ်ႈ တႅၼ်းၽွင်းႁဝ်း ႁဝ်းပဵၼ်ပၢႆၼႆႉ လူဝ်ႇပၼ်တႅၼ်းၽွင်းႁဝ်းတွပ်ႇၼႃႇ။ ၽွင်းယၢမ်းၼၼ်ႉ တႅၼ်းၽွင်းၵေႃႉၼၼ်ႉၵေႃႈႁၼ် ၸၢႆးဢွၼ်ႇၵေႃႉၼႆႉ လၢႆးလၢတ်ႈၶႅမ်ႉဝႆႉလူင် ၼႂ်းၾဵတ်ႉၵူၼ်းတိတ်းတၢမ်းၵေႃႈလင်ၼႆႉၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈၽွင်းၼၼ်ႉ ၶႃႈၸႂ်ႉၾဵတ်ႉ ၸိုဝ်ႈသိူဝ်ၸိုၼ်ႈလၢႆး ၸၢႆးလႅင်းၶိူဝ်း ႁပ်ႉပၼ်ပိုၼ်ႉႁူႉလွင်ႈဝၢတ်ႇဝႆႉ ၶဝ်ႈမႃးတူၺ်း ဢၼ်ၶႃႈတႅမ်ႈဝၵ်းတႅမ်ႈႁၢင်ႈၸိူဝ်းၼႆႉ ၵျႃႉၼႆႉၼႆႉ မႃးဢုပ်ႇတၢမ်းတူၺ်းလႄႈ ႁဝ်းၵေႃႈဢမ်ႇသဵႁၢႆယင်ၼႆႉ ပေႃးဝႃႈႁဝ်း ဢုပ်ႇယဝ်ႉၼႆႉ မၼ်းတေတတ်းတေႃႇပဵၼ်ဝီႇတီႇဢူဝ်ႇလူင်းၼႆဝႃႈၼႃႇ။ ၽွင်းယၢမ်းၼၼ်ႉ ၶႃႈၵေႃႈႁႂ်ႈၼွင်ႉၸၢႆးၶႃႈ ၸၢႆးလႅင်းသႂ် တတ်းလူင်းၼေႃႈ။ ၽွင်းယၢမ်းၼၼ်ႉ ၽွင်းမိူဝ်ႈမၼ်းၸၢႆးမႃး မိူဝ်ႈၽွင်းယၢမ်းၼၼ်ႉတႄႉ ႁဝ်းတေၸႂ်ႉၸုမ်းၶႃႈ ႁႂ်ႈၸႂ်ႉၸုမ်း ဢၢႆႇတီႇၵျႅတ်ႉသျိၼ်း ႁႂ်ႈမႃးဢုပ်ႇၵၼ် ထၢမ်တွပ်ႇၵၼ်။ ၵူၺ်းၵႃႈ တႅၼ်းၽွင်းၵေႃႉၼၼ်ႉ မၼ်းဢမ်ႇမေႃၶဝ်ႈၸုမ်း ဢၢႆႇတီႇၵျႅတ်ႉသျိၼ်း ၵေႃႈလႆႈထူဝ်းမႃးတၢင်းၾဵတ်ႉႁေ ဢုပ်ႇၵၼ်ႁေ ၶႃႈၵေႃႈတင်ႈၵွင်ႈႁေ ယဝ်ႉၵေႃႈဢဝ်ႁၢင်ႈ ၶႅပ်းႁၢင်ႈႁေ ၶႅပ်းႁၢင်ႈၶႃႈႁေ လူင်းၵႂႃႇၼႂ်းၾဵတ်ႉၼႆႉ မီးၵူၼ်းတူၺ်း 9000 ပၢႆ။ ၽွင်းယၢမ်းၼၼ်ႉ ဢၼ်ပဵၼ်ၼေႃႇတႅၼ်းၽွင်း တၢင်ႇတီႈတၢင်ႇတၢင်းၵေႃႈႁၼ်ၼေႃႈၼႃႇ။ ၵေႃႈၽွင်းယၢမ်းၼၼ်ႉ ၶႃႈၵေႃႈလႆႈဢုပ်ႇတႅၼ်းၽွင်း ပႃႇတီႇသိူဝ်ၽိူၵ်ႇ လၢႆလၢႆတၢင်း ဢၼ်လႆႈဢုပ်ႇလၢႆလၢႆတီႈႁေ ယဝ်ႉၵေႃႈဢမ်ႇလႆႈလူင်းၵေႃႈ မီးတင်းၼမ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ၸွင်ႇၶႃႈၼႆႉ ၶဝ်ႁွင်ႉၵေႃႇၵသႄၶႃႈၼေႃႈ ပဵၼ်ဢႃႇလူး ဢုပ်ႉၼိူဝ်ႉမူၵူၺ်း ၵေႃႈပဵၼ်ဢႃႇလူးၸွမ်းပိူၼ်ႈၵူၺ်း။ ၽွင်းယၢမ်းၼၼ်ႉ ၶႃႈႁၢမ်ႈမႃးႁၼ်ထႅင်ႈ ပီႈသၢႆၶမ်းသႅင် ႁႂ်ႈပီႈသႅင်ႁၵ်ႉဢုပ်ႇၵၼ်။ ဢၼ်ပီႈသၢႆၶမ်းသႅင်ၶႂ်ႈလၢတ်ႈၼၼ်ႉ ႁၢမ်ႈပီႈသႅင်ႁၵ်ႉ ဢမ်ႇပၼ်လၢတ်ႈၼႆၵေႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈ မၼ်းပႆႇၼၼ်ႉ တတ်းပွတ်ႇၵႂၢမ်း ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ ၶဝ်တေလၢႆႉသူတ်း ၶိုင်ႈၸူဝ်ႈမူင်းၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ ဢမ်ႇပေႃးဢဝ်ၼမ် ၶိုင်ႈၸူဝ်ႈမူင်းလႄႈ 1 ၸူဝ်ႈမူင်းၶိုင်ႈၼႃႇ ၶၢဝ်းယၢမ်းႁၢမ်ႈတေၼမ်။ ပီႈသၢႆၶမ်းသႅင်ၼႆႉ ပေႃးလၢတ်ႈႁေ သွင်ၵမ်းၵၼ်ၼႆႉ ၶၢဝ်းယၢမ်းပေႃးၵိၼ်ၵႂႃႇၼမ်ဢႃႈ။ ၵူၼ်းၵေႃႉၼႆႉ ဢၼ်ၶႂ်ႈလၢတ်ႈၼႆႉ ၸႂ်ႈလူင် ၵူၺ်းၵႃႈ သွႆးယၢဝ်းၼႃႇၼႆၼေႃႈ။ ၵၢင်ႇတၢင်းဝႃႈ သၢႆၶမ်းသႅင်ၼႆႉ ၶႃႈၵေႃႈ ၵွင်ႉသၢၼ်ၵႂႃႇတီႈ ပေႃႈလုင်းသႅင်တႆး ၶႃႈယွၼ်းဢွၵ်ႇလၢႆးၵၢၼ်ၸွမ်း ပီႈသၢႆၶမ်းသႅင် သၢမ်ၶလိပ်ႉၼႆႉ ၶႃႈဝူၼ်ႉဝႃႈၼၼ်ႉၼႃႇ။ ပေႃးဝႃႈမၼ်းလီၵေႃႈ ႁဵတ်းတေႃႇ၊ ပေႃးဢမ်ႇလီၵေႃႈ ဢမ်ႇႁဵတ်းၼႃႇ။ ၽွင်းယၢမ်း မိူဝ်ႈႁဝ်းၵႂႃႇဢုပ်ႇၵၼ် ၼႂ်းလၢႆးၵုမ်ႇၶဝ်ၼၼ်ႉ တၢင်ႇၵေႃႉၵေႃႈ တၢင်ႇဢမ်ႇႁၼ်လီ တေႁဵတ်းၸိူင်ႉႁိုဝ်။ ႁဝ်းဢုပ်ႇၵၼ်မႃး ဢဝ်ၶိုၼ်းၵႂၢမ်းသူ ထၢမ်ၵႂၢမ်းသူၵၼ်ၼႃႇ။ ၽွင်းယၢမ်းၼၼ်ႉ မႃးဢုပ်ႇၵၼ် ၵူၼ်းတူၺ်းၼႆႉ ဢွၵ်ႇၶလိပ်ႉလႅၵ်ႈၵေႃႈ ၶဝ်ၵေႃႈလင်ၼၼ်ႉၼႃႇ။ ၽႂ်ၵေႃႈတူၺ်း သိူဝ်ၸိုၼ်ႈလၢႆးၼႆႉ ၵမ်ႈၼမ်ပိူၼ်ႈတေထၢင်ႇၶႃႈပဵၼ်မၢၼ်ႈ ယွၼ်ႉဝႃႈ ၶႃႈႁဵတ်းၵၢၼ် ႁဵတ်းဝၢတ်ႈႁဵတ်းဝႆႉပၼ်မၢၼ်ႈၼႃႇ။ မၼ်းပဵၼ်ၸႂ်မၢၼ်ႈ မၼ်းၶဝ်ႈဢွၵ်ႇသထၢၼ်ထုတ်ႉၼႃႇ။ ၵူၼ်းၼႂ်းၵေႃႁူမ်ႈသၢင်ႈၵေႃႈ တင်းႁၼ်ၽိတ်းၶႃႈ ဢွၼ်ၵၼ်မႃးလႃႇၶႃႈ တေႃႇပေႃးထိုင်ၸၢႆးၶမ်းလၢဝ်ၶဝ်ၸိူဝ်းၼႆႉ ဢွၼ် မၼ်းတေၵတ်ႉႁေၵႃႈႁိုဝ်ၼႃႇ။ ဝၢႆးၶႃႈလႆႈ ႁဵတ်းထၢမ်တွပ်ႇၵၼ် တင်းပီႈၸၢႆးၶမ်းသႅင်ယဝ်ႉ ၵမ်ႈၽွင်ႈၵေႃႈဝႃႈ ၶႃႈၵႂႃႇယူႇၼႂ်းၵေႃႁူမ်ႈသၢင်ႈ၊ ၵမ်ႈၽွင်ႈၵေႃႈဝႃႈ ၶႃႈပဵၼ်ၵေႃႉတႅင်ႇငဝ်းၼႃႇ။ ႁဵတ်းၼၼ်ႁေ ၶႃႈလင်ၵႂႃႇ လင်ၵႂႃႇၼေႃႈ။ ၽွင်းယၢမ်းၶႃႈလင်ၵႂႃႇၼႆႉၼႃႇ သူၼ်ႇၼိုင်ႈၼႃႇ ၶႃႈယွၼ်ႉပိူဝ်ႈပီႈၸၢႆးၶမ်းသႅင်ႁေလႄႈ ၶႃႈလင်ၵႂႃႇလႄႈ။ ၽွင်းယၢမ်းၼၼ်ႉ ၶႃႈၵေႃႈၶႂ်ႈဢုပ်ႇတႆးဢွၼ်ႇ တႆးဢွၼ်ႇၼႆႉ မၼ်းတိုၵ်ႉၸႂ်လမ်တေႃႇၶႃႈ လွင်ႈတီႈၶႃႈႁဵတ်းသိူဝ်ႈ ႁဵတ်းသိူဝ်ႈမိူၼ်မၼ်းႁေ တီႈၼႂ်းမိူင်းတႆးႁဝ်းၵေႃႈ ၶႂ်ႈသႂ်ႇ မၼ်းႁမ်ႉႁႂ်ႈၵႂႃႇသိုဝ်ႉမၼ်းၼႃႇ ၶႃႈဝႃႈ။ မိူင်းတႆးႁဝ်းၼႆႉ မၼ်းႁဵတ်းၸိူင်ႉႁိုဝ်ဢွၵ်ႇၵေႃႈလႆႈ။ ပေႃးဝႃႈ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ ႁဝ်းပႆႇမီးလူင်ပွင်ၸိုင်ႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈမိူၼ်ၵၼ် မၼ်းၸႂ်ႈၶွင်ၵွပ်ႉ တၢပ်ႈလူဝ်ႇမႃးယွၼ်းဢၶႂၢင်ႉၵၼ် တီႈတႄႉ ၼႂ်းၵေႃႁူမ်ႈသၢင်ႈၼႆႉ ဢၼ်မၼ်းမႃးတီႈႁွင်ႈလႅၵ်ႈလၢႆႈၶွၼ်ႇတုမ်ႇ သူၼ်ႇၼိုင်ႈၵေႃႈ မၼ်းပႃးၶႃႈၶဝ်ယူႇၼႃႇ ၶႃႈၶဝ်ၵေႃႈႁဵတ်းၵႂႃႇၼေႃႈ။ ပေႃးၼၼ် တႆးဢွၼ်ႇၵေႃႈ တိုၵ်ႉၼၼ်ႉၶႃႈယူႇ မၼ်းတိုၵ်ႉမီးၸႂ်ဢၼ် ႁၼ်ဝႃႈ ၶႃႈပဵၼ်ၽၢႆႇပူၼ်ႉ ၶႃႈပဵၼ်ၵူၼ်းမိူင်းတႆးပွတ်းႁွင်ႇၼႃႇ ႁၼ်ဝႃႈႁၼ်ၼႆ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ ၶႃႈၵေႃႈယူႇဝူင်ႈၵၢင် ပေႃးယူႇဝူင်ႈၵၢင်ၼႃႇ မၼ်းယူႇယၢပ်ႇၼေႃႈ။ ဢမ်ႇႁိုင်ၼၼ်ႉၵေႃႈ ႁမ်ႉ ၸၢႆးၸဵင်မၢဝ်းၶႃႈယဝ်ႉ မႃးၶွမ်ႇမႅၼ်ႉႁိုဝ် ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ၶႃႈဢဝ် လွင်ႈဝတ်းလွင်ႈဝႆႉ တီႈၸၢႆးၸဵင်မၢဝ်းလူင်းႁႂ်ႈၶႃႈ သမ်ႉၵႂႃႇလူင်း ၶႃႈငိၼ်းၸဵင်မၢဝ်းတၵ်ႉမႃးပႃးၸိုဝ်ႈၶႃႈ ၶႃႈၵေႃႈတၵ်ႉႁႃၵမ်းလႄႈ မႃးႁဝ်းဢွၵ်ႇလၢႆးၵၢၼ်ၸွမ်းၵၼ်ၼႄႇၼႆ ၶႃႈၵေႃႈတၵ်ႉႁႃဝႃႈ ၽႂ်တၵ်ႉႁႃၸိုဝ်ႈၶႃႈ ၶႃႈၵေႃႈတၵ်ႉမၼ်းၵေႃႈမႃးလႆႈ။ ၽွင်းယၢမ်းၼၼ်ႉ ႁမ်ႉပီႈၸၢႆးၶမ်းသႅင် မိူဝ်းမီးမိူင်းတႆး ႁဝ်းႁမ်ႉမီးၸုမ်းဢၢႆႇတီႇၵျေးသဵၼ်းၼႆႉ ပီႈၸၢႆးၶမ်းသႅင်ၵေႃႈ လႆႈပိုတ်ႇပၼ်ၸွင်ႇၶဝ်လႄႈ ႁဝ်းမႃးႁဵတ်းထၢမ်တွပ်ႇၵၼ် ႁဝ်းသၢမ်ၵေႃႉ လႆႈဝႃႈသၢမ်ၵေႃႉ ပီႈၼွင်ႉၵေႃႈလႆႈၸဵင်မၢဝ်းႁႂ်ႈၶႃႈႁႂ်ႈ ယူႇၵပ်းပီႈၸၢႆးၶမ်းသႅင်ၼၼ်ႉ တႄႇမိုတ်ႈၵၼ်မႃး။ ၽွင်းယၢမ်းၼၼ်ႉ ၶႃႈၵေႃႈၶိုၼ်းၵွင်ႉသၢၼ်ၼႂ်းတႅၼ်းၽွင်းပႃႇတီႇႁူဝ်သိူဝ် ႁႂ်ႈၵွင်ႉသၢၼ်ပၼ် ယွၼ်းဢုပ်ႇတေႃႇပေႃးထိုင်ၶူးႁိူၼ်းၵႃႈယၢင်းၶဝ် ယွၼ်းလၢတ်ႈတေႃႇပေႃးထိုင်ၶူးၸၢႆးၽႃႉၶဝ်ၸိူဝ်းၼႆႉၼေႃႈ တႅၼ်းၽွင်းပႃႇတီႇႁူဝ်သိူဝ် ၵွင်ႉသၢၼ်ပၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ယွၼ်ႉၽွင်းယၢမ်းၼၼ်ႉ သင်ဝႃႈၶူဝ်ႇဝိတ်ႉ ဢမ်ႇပေႃးၽႄႈလၢမ်းႁႅင်းၼႆ ၶႃႈၶဝ်တင်း ဢၢင်ႈဢွၵ်ႇလၢႆးၵၢၼ်ၸွမ်း ၼၢင်းၶမ်းၼွင်ႉၶဝ်ၸိူဝ်းၼႆႉ လၢႆလၢႆၵေႃႉၸိူဝ်းၼႆႉ မႃးမူၼ်ႈၸႂ်ပၼ်ၼႃႇ တေႃႇပေႃးထိုင် ၼၢင်းမျႃႉတီႇၶဝ်ၸိူဝ်းၼႆႉၼေႃႈ မႃးဢွၵ်ႇလၢႆးၵၢၼ်ၸွမ်းၶႃႈၶဝ်ၸိူဝ်းၼႆႉ တေႃႇပေႃးထိုင်ၸၢႆးၸွမ်ၶဝ် ယဝ်ႉၵေႃႈ ၸၢႆးဝၼ်းၶဝ်ၸိူဝ်းၼႆႉၼေႃႈ မႃးဢွၵ်ႇလၢႆးၵၢၼ်ၸွမ်းၶႃႈ တေႃႇပေႃးထိုင်ဢုတ်ႉတမႃႉၶႃႈ ၵွင်ႉသၢၼ် ၵွင်ႉမိုဝ်းႁႃၶႃႈၼေႃႈ ႁႂ်ႈမႃးဢွၵ်ႇ ၵမ်းၼႆႉ ဢုတ်ႉတမႃႉၼႆႉ ႁမ်ႉမေႃၶဝ်ႈၸုမ်းဢၢႆႇတီႇၵျေးသဵၼ်းၸိူဝ်းၼႆႉၼႆႉ ၽွင်းႁဝ်း မၼ်းဝႃႈမၼ်းဢွၵ်ႇ ဢဝ်ဝႆႉတေလႆႈႁဵတ်းၼႆ ၶဝ်ႈယၢပ်ႇၼႃႇ ၽွင်းမိူဝ်ႈႁဝ်းဢွၵ်ႇလၢႆးၵၢၼ်ၼႆႉ မၼ်းႁမ်ႉထူဝ်းမႃး ၵမ်းၼႆႉ ဢၼ်တီႈပိူၼ်ႈဢွၵ်ႇၸုမ်းဢၢႆႇတီႇၵျေးသဵၼ်းၼႆႉ ပဵၼ်တေမီးႁူဝ်ၶေႃႈၼိုင်ႈ ၶေႃႈသွင် ၶေႃႈသၢမ်ၼႆႉ တေလႆႈလၢတ်ႈၼႂ်းႁူဝ်ၶေႃႈၼိုင်ႈ ၶေႃႈသွင် ၼႂ်းပရႃႇတဵၼ်ႇၼၼ်ႉၵေႃႈ ၼႂ်းလွၵ်းလၢႆးၼၼ်ႉၵေႃႈ ပေႃးႁဝ်းတေလၢတ်ႈလွင်ႈၼႃး လွင်ႈၽုၵ်ႇသွမ်ႈၼႆႉ ႁဝ်းတေလႆႈလၢတ်ႈလွင်ႈၽုၵ်ႇသွမ်ႈၵေႃႈ ႁဝ်းတေၵႂႃႇၽၢႆႇလဵင်ႉသတ်းၼႆႉ မၼ်းလႆႈ ပေႃးႁဝ်းလၢတ်ႈလွင်ႈလဵင်ႉသတ်းၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းတေလႆႈၵႂႃႇ လွၵ်းလၢႆးလွင်ႈမူၺ်ႉမူႇယေး လွင်ႈလဵင်ႉသတ်းၼၼ်ႉၵေႃႈၼႃႇ ႁဝ်းတေလႆႈလၢတ်ႈလွင်ႈၸိူဝ်းၼႆႉ ၵမ်းၼႆႉ ၶႃႈၶႂ်ႈလၢတ်ႈလွင်ႈၶႃႈၼႆႉၵေႃႈ တေႃႇပေႃးလႆႈမိုတ်ႈထဝ်ႈၼူၵ်ႉၸွၵ်ႇၶဝ်ၸိူဝ်းၼႆႉ ထဝ်ႈၼူၵ်ႉၸွၵ်ႇႁမ်ႉဢဝ်ႁၢင်ႈၶႆႈတင်းပီႈၸၢႆးၶမ်းသႅင်ၵႂႃႇလူင်း ၽွင်းယၢမ်းၼၼ်ႉ ႁိုင်ၼၼ်ႉ ဢုတ်ႉတမႃႉ ႁမ်ႉမၼ်းလႃႇၶႃႈလႃႇ ၽႃႉပေႃႈမႄႈၶႃႈၼႆႉ ႁမ်ႉၵႂႃႇလူင်းၼႆႉ ၶႃႈၵေႃႈလင်ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၶဝ်ၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ၶႃႈၶႂ်ႈဝႃႈတႄႉၵေႃႈ ဢွၼ်တၢင်းသုတ်းတႄႉ တႃႇၸဝ်ႈၵဝ်ႇတေလင်ၼႆႉ သင်ဝႃႈၸဝ်ႈၵဝ်ႇ ဢမ်ႇလႆႈၶိုၼ်ႈႁဵၼ်းသုင်သုင်ၼႆႉ လူဝ်ႇလႆႈမီးၺၢၼ်ႇႁႄ ယဝ်ႉၵေႃႈ ပိုင်ႈၽႃဢႃႇသႆႇပိူၼ်ႈႁႄလင်။ မိူၼ်ၼင်ႇဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ၶႃႈႁဵတ်းၸွမ်းၼွင်ႉၼွင်ႉၶဝ် သႃႇသႃႇၶဝ်လူင်းဝႃႈၸႃႉၶဝ်ၸိူဝ်းၼႆႉ ၼႆႉၶႃႈမီးယိူင်းဢၢၼ်းဝႃႈ ပေႃးပိူၼ်ႈပိုတ်ႇႁဵတ်းဝတ်းမႂ်ႇထႅင်ႈၼႃႇ ဢၼ်ပဵၼ်ဢူၺ်းၵေႃႉၼွင်ႉၼွင်ႉၶဝ်ၼၼ်ႉ တေဝႃႈ ဢေႃႈ ပီႈၵေႃႉၼႆႉ ယုမ်ႇယမ်ဝႃႈ မၼ်းၵႆႉမႃးႁဵတ်းလူႉဢဵတ်ႇၵပ်းႁဝ်းယူႇ မၼ်းထိုဝ်ၼိူဝ်ႉထိုဝ်တူဝ် ၽိူဝ်ႇႁဝ်းၵႂႃႇႁဵတ်းတီႈပိူၼ်ႈ တႃႇႁဝ်းႁဵတ်းတီႈမၼ်းၼၼ်ႉၼႃႇ လွင်ႈၼႆႉၶႃႈလႆႈဢဝ်ၶႃႈၼႃႇ။ ဢူၺ်းၵေႃႉၶဝ်ၸိူဝ်းၼၼ်ႉ လူဝ်ႇႁဵတ်းဝတ်းႁဵတ်းဝႆႉတီႈၵုင်းထဵပ်ႈၼႃႇၶႃႈလႄႈ လီဢမ်ႇလီ ဢၼ်ၶႃႈၵႆႉႁဵတ်းလူႉဢဵတ်ႇၸွမ်းၶဝ်ၼၼ်ႉၼႃႇ ၶဝ်တင်းတေမႃးႁဵတ်းဝတ်းတီႈၶႃႈၵွၼ်ႇၼေႃႈ။ ဢေႃႈ ပီႈၵေႃႉၼႆႉ မၼ်းထိုဝ်သၢဝ်လူး မၼ်းၼင်ႇလဵၼ်ႈၸွမ်းႁဝ်းယူႇ ဢသၢၵ်ႈယႂ်ႇမၼ်းထဝ်ႈၵေႃႈၼႆၼေႃႈ။ ၶဝ်တေမႃးႁဵတ်းဝတ်းႁဵတ်းဝႆႉတီႈႁဝ်းၼႃႇ ၼႆၶႃႈလႄႈ ဢူၺ်းၵေႃႉၶဝ် ဢၼ်ၶႃႈႁဵတ်းလူႉဢဵတ်ႇၵပ်းၶဝ်ၼၼ်ႉ ၶႃႈတေလႆႈလုၵ်ႈၶႃႉၶႃႈ ဢၼ်ပဵၼ်ဢူၺ်းၵေႃႉၶဝ်ၼၼ်ႉ မႃးႁဵတ်းဝတ်းႁဵတ်းဝႆႉတီႈၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ၶဝ်ႁွင်ႉဝႃႈ ၵေႃႇၵသႄၼႆဝႃႈ ၸွင်ႇၶႃႈႁဵတ်းၼႃႇ။ မိူၼ်ၼင်ႇၶႃႈၼႃႇ ၶႃႈယွမ်းႁပ်ႉ ၶႃႈၼႆႉ မႅၵ်ႇၶႃၵူၼ်းလင်ႁႂ်ႈလင်ၼႆၶႃႈ။ တေႃႇပေႃးထိုင် ၸၢႆးသႅင်မၼ်းလင်ၼႆ ၶႃႈၵေႃႈၵွင်ႉသၢၼ်ႁႃၼႃႇ။ မႃးႁဵတ်းတူဝ်တႅၼ်းၶႃႈလႄႈၼႆ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ၽၢၼ်ႇၽႂ်ၵေႃႈ ထူဝ်းမႃးယွၵ်ႇ လႆႈလုၵ်ႈၼွင်ႉမႂ်ႇဢႃႈ၊ ႁဝ်းပဵၼ်ဢၼ်လဵဝ်ၵၼ်တင်း ပီႈသိူဝ်ၸိုၼ်ႈလၢႆးၼႆ။ ၼိုင်ႈၼႂ်းၼၼ်ႉ ၼၼ်ႉၼႃႇၸႃႉ မီးလီၼႂ်းလီမီးၸႃႉၶႃႈ။ ဢၢႆႈၸၢႆးသႅင်ၼႆႉ ပေႃးမၼ်းမႃးယူႇၸွမ်းၶႃႈ လွင်ႈသႂ်ႇၶွၼ်ႇ ၽႂ်ၶႂ်ႈမႃးယွၼ်းၵေႃႈ ယွၼ်းဢဝ်ၶႃႈ၊ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈႁဝ်းမီးငိုၼ်းဢဝ်ၶႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈ။ တီႈၼႆႈၼႆႉ ၶႃႈၶႂ်ႈလၢတ်ႈဝႃႈ ယူႇတီႈသုၼ်ႇတူဝ်ၶႃႈ ၶႃႈၵေႃႈ ၵေႃႇၵသႄပိူၼ်ႈႁႄ ပဵၼ်ဢႃႇလုဢုပ်ႉၼိူဝ်ႉမူၵူၺ်းၼေႃႈ၊ ပိုင်ႈဢိင်သူၸဝ်ႈႁႄ လႆႈလင်မႃးၵူၺ်းၼႃႇ။ မိူၼ်ၼင်ႇ ၶႃႈၵႆႉၶႆႈဢပုမ်ႇ ၸၵႃႇၸိူဝ်းၼၼ်ႉၼႆၵေႃႈ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈ ၶႃႈတႃႁၼ်ဝႆႉဝႃႈ ၶႃႈတေလႆႈမီးငိုၼ်းမိူဝ်းၼႃႈၼႆ။ ၶႃႈၶႆႈဢပုမ်ႇမႃးၼႆႉ တႄႇမိူဝ်ႈပီၵႃႈႁိုဝ်ၼႆ 2014၊ 15 မႃးၼေႃႈ။ တေႃႇမႃးထိုင် 2019 ၼႆႉ ပိူၼ်ႈႁူႉၸၵ်းၶႃႈ လွင်ႈၶႆႈဢပုမ်ႇ လွင်ႈလၢတ်ႈလွင်ႈၸၢၼ်ၼႃႇ လၢႆးလၢတ်ႈၵေႃႈ မူၼ်ႈဢီးၼေႃႈၼႃႇ။ ပေႃးၶႃႈမႃးလၢႆႉသူတ်းၼိုင်ႈပွၵ်ႈၼႆႉ ၵူၼ်းတူၺ်းပဵၼ် 700-800၊ 1000၊ 1200 ၸိူဝ်းၼႆႉ မိူဝ်ႈၽွင်းၶႃႈလၢတ်ႈဢုပ်ႇလွင်ႈပႃႇတီႇႁူဝ်သိူဝ် သိူဝ်ၽိူၵ်ႇၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ တီႈၼႆႈၼႆႉ ၶႃႈၼႆႉ လႆႈမျၢၵ်ႈၶႃပႃႇတီႇႁူဝ်သိူဝ် ပႃႇတီႇသိူဝ်ၽိူၵ်ႇႁႄလႄႈလင်၊ ၶႃႈၼႆႉ လႆႈမျၢၵ်ႈၶႃ မျၢၵ်ႈၵူၼ်းၸိူဝ်းဢၼ်မေႃတႅမ်ႈဢပုမ်ႇၸိူဝ်းၼၼ်ႉႁႃႉၼေႃႈ လႄႈလင်မႃး။ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ၶႃႈယွမ်းႁပ်ႉဝႃႈ ပေႃးဝႃႈ သုၼ်ႇၼိုင်ႈၼေႃႈ ဢၼ်တီႈၶႃႈလူင်ႇလင်ၵႂႃႇဝႆႉၼႆႉ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈတႃႇၼိၼ်းၸႃႇဢဝ်ဝီႇတီႇဢူဝ်ႇၶႃႈၵႂႃႇလူင်းဝႆႉႁႃႉၼႆႉ ၶႃႈၵေႃႈၵိုင်ႉၵၢင်ႉလင် တီႈၼၼ်ႈၼၼ်ႉ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈႁမ်ႉမိုတ်ႈဝႆႉ ၸႂ် ဢီႈသင်ၵေႃႈ ၸႂ်ဝုၼ်းၼေႃႈ။ ၸႂ်ဝုၼ်းၼႆႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၸႂ်ဝုၼ်းၵဵင်းမႆႇၶႃႈၼႃႇ ၸႂ်ဝုၼ်းမိူင်းယဵၼ် ဢၼ်တတ်းတေႃႇဝီႇတီႇဢူဝ်ႇၼႆႉၼႃႇ ပီႈဝုၼ်း ပီႈဝိၼ်း ပီႈဝုၼ်း ႁဝ်းႁွင်ႉပီႈဝုၼ်းၼၼ်ႉၼႃႇ။ ၼႆႉႁႃႉ သုၼ်ႇၼိုင်ႈၵေႃႈ ၶဝ်ႁဵတ်းႁႂ်ႈၶႃႈလင်ၶႃႈၼႃႇ။ သုၼ်ႇသွင်မႃးၵေႃႈ ပီႈၸၢႆးၶမ်းသႅင်ႁႃႉ ယဝ်ႉၵေႃႈ လၢႆလၢႆၵေႃႉႁႃႉ ၵမ်းၼႆႉ မၢင်ၸိူဝ်းၵေႃႈ သမ်ႉၶိုၼ်းမႃးၵေႃႇၵႃႇသႄႇၸွမ်းၶႃႈႁင်းၵဝ်ႇၶႃႈၼႃႇ။ ၶႃႈပဵၼ်ဢလူႇဢုပ်ႉၼိူဝ်ႉမူၸွမ်းပိူၼ်ႈၵွၼ်ႇၼႃႇ ပိူၼ်ႈၵေႃႈမႃးပဵၼ်ဢလူႇဢုပ်ႉၼိူဝ်ႉမူၸွမ်းၶႃႈၵွၼ်ႇ။ မိူၼ်ၼင်ႇ ႁဝ်းဝႃႈ ဢုတ်ႉတမႃႉၶဝ်ၼႆႉၵေႃႈ ၶဝ်ၵေႃႈဢဝ်ၸိုဝ်ႈသဵင်ၶႃႈဢၢင်ႈ ဢၢႆႈဝၼ်းၶဝ်ၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ဢဝ်ၸိုဝ်ႈသဵင်ၶႃႈဢၢင်ႈ တေႃႇပေႃးထိုင်ၸၢႆးတႆးဢွၼ်ႇၼႃႇ လႃႇၶႃႈလူင်းၼိူဝ်လၢႆႉသူတ်းဝႃႈ ၶႃႈပဵၼ်ၵူၼ်းယၢၵ်ႈၵူၼ်းၽႅၵ်ႇၼႆႉ တင်းတင်းတီႈဢမ်ႇၸႂ်ႈၶႃႈ ၸႃႉၵႂႃႇၸိူဝ်းၼႆႉ။ ၵမ်းလိုၼ်းမႃးၼႆႉ တေႃႇပေႃးထိုင်ၽြႃး ဢူၺ်းၵေႃႉၶႃႈၵေႃႈလႆႈဝႃႈ ႁဝ်းႁူႉၸၵ်းၵၼ် မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ဢမ်ႇလၢတ်ႈဢွၵ်ႇၸိုဝ်ႈ ပီႈၼွင်ႉတီႈယူႇၵဵင်းမႆႇ တီႈႁဵတ်းဝတ်းၵေႃႉၼိုင်ႈၼႆလႄႈ ဢဝ်ၸိုဝ်ႈသဵင်ၶႃႈႁႂ်ႈပီႈၸၢႆးၶမ်းသႅင်လူင်းၼၼ်ႉၼႃႇ မွၵ်ႈတီ 2 ၵၢင်ၼႂ်ၼၼ်ႉလူင်းၼႆႉ ၶဝ်ၸိူဝ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ ႁမ်ႉၶိုၼ်းၵေႃႇၵႃႇသႄႇၸွမ်းၶႃႈ ၶဝ်ၵေႃႈပဵၼ်ဢလူႇဢုပ်ႉၼိူဝ်ႉမူၸွမ်းၶႃႈၵၼ်ၵႂႃႇ။ တီႈတႄႉတႄႉၼႆႉ ၶႃႈၶႂ်ႈလၢတ်ႈဝႃႈ ၵူၼ်းႁဝ်းၶႃႈ တႃႇတေလင်ၼႆႉ ႁဝ်းလူဝ်ႇဢွၼ်ႇၼွမ်းထွမ်ႇတူဝ်ႁဝ်းသေလႄႈ ပိုင်ႈၽႃႈဢႃႇသႆႈပိူၼ်ႈ။ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၼႆႉ ၶႃႈၵေႃႈပဵၼ်ဢလူႇဢုပ်ႉၼိူဝ်ႉမူၸွမ်းၶႃႈ ပိူၼ်ႈၵေႃႈမႃးပဵၼ်ဢလူႇဢုပ်ႉၼိူဝ်ႉမူၸွမ်းၶႃႈႁႃႉၼႆႉ မိူၼ်ၼင်ႇ ဢၢႆႈၶေႃးလၢႆးၶႃႈၶဝ်ၸိူဝ်းၼႆႉ လၢႆလၢႆၵေႃႉၶဝ်ၸိူဝ်းၼႆႉ မိူၼ်ၼင်ႇ တေႃႇပေႃးထိုင် ၸၢႆးပွႆးၵႅဝ်ႈၶဝ်ၸိူဝ်းၼႆႉ မႃးလႃႇမႃးဝႃႈၵၼ်ၼႂ်းၶျွင်ႈၶႃႈၸႃႉၵႂႃႇၸိူဝ်းၼႆႉ ၶႃႈၶဝ်ၵေႃႈလႆႈ ၶဝ်ၵေႃႈမႃးပဵၼ်ဢလူႇဢုပ်ႉၼိူဝ်ႉမူၸွမ်းၶႃႈ မႃးပဵၼ်သုၼ်ႇၼိုင်ႈၼႆႉၶႃႈ။ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉတႄႉ ၶႃႈၵေႃႈယုမ်ႇယမ်ဝႃႈ ပီႈၼွင်ႉတႆးႁဝ်းၶႃႈ တႃႇတေမေႃႁႃငိုၼ်းၼၼ်ႉ လူဝ်ႇၵႆႉႁဵတ်းလူႉဢဵတ်ႇၸွမ်း ဢၼ်ၵူၼ်းလင်လင်ၶႃႈၼႃႇ။ ယႃႇပေဝႃႈၵဝ်ၵဵၵ်ႉဢေးၼႆႉ လူႉဢဵတ်ႇမၼ်းပေႃး ၵူၼ်းတူၺ်းမၼ်းပေႃးၼမ်ၼႆႉ ၵႂႃႇႁဵတ်းၸိူင်ႉၼၼ် မၼ်းၶိုပ်ႈၼႃႈၶႃႈၼႃႇ ဝႃႈပဵၼ်တၢင်းတိၵ်ႉတွၵ်ႉ မိူၼ်ၼင်ႇပုင်ႇတႅၵ်ႈၼႃႇ ႁဝ်းႁၼ် ၵူၼ်းၵေႃႉၼႆႉ ၵူၼ်းတူၺ်းဝီႇတီႇဢူဝ်ႇ မီး 3000-4000 ၼႆႉ ႁဝ်းၵႂႃႇႁဵတ်းလူႉဢဵတ်ႇၸွမ်းမၼ်း။ ပေႃးႁဝ်းႁဵတ်းလူႉဢဵတ်ႇၸွမ်းမၼ်းၼႆႉ ႁဝ်းတေလႆႈပိုင်ႈၽႃႈဢႃႇသႆႈမၼ်းႁႃႉ တေလႆႈၸႂ်ယႂ်ႇမၼ်းႁႃႉ ႁဝ်းၵေႃႈတေလင်ၸွမ်းမၼ်း။ ပေႃးလင်ၸွမ်းမၼ်းၼႆႉ ႁဝ်းတေလႆႈမီးဝႃႈ ပေႃးႁဝ်းလင်ယဝ်ႉ ႁဝ်းတေႁဵတ်းသင်ၶၢႆ ႁဝ်းတေႁဵတ်းႁူင်းငၢၼ်းၼမ်ႉတိုမ်ႇၼႆႉ ႁူင်းငၢၼ်း ၼမ်ႉတိုမ်ႇမိူင်းႁဝ်းၼႆႉ ၶဝ် ၼမ်ႉတိုမ်ႇၼမ်ႉသၼ်ႇသႂ်ၼႆႉၼေႃႈ ယေးတၼ်းပူႇၼၼ်ႉ ႁဝ်းတေႁဵတ်းၸိူင်ႉၼၼ်ၶၢႆၼႆႉ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ႁဵတ်းႁူင်းၼမ်ႉၶႅင်ၶၢႆၼႆႉ ၼႆႉၼေႃႈ။ ႁဵတ်းႁူင်းၼမ်ႉၶႅင် ႁႂ်ႈႁဵတ်းၼမ်ႉၶႅင်ၶၢႆ ဢၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၶၢႆႁူင်းၼၼ်ႉၼေႃႈ။ ႁဝ်းလူဝ်ႇလႆႈမီးၵၢၼ်ဝၢင်းၽႅၼ် ႁဝ်း ပေႃးႁဝ်းၶႃႈတေလင် ပေႃးလင်ၵႂႃႇယဝ်ႉလႄႈ မေႃႁႃငိုၼ်းမၼ်းၸိူင်ႉၼင်ႇ လင်ယွင်ႇယိင်းယွင်ႇယႅင်ႇ မိူၼ်ၼင်ႇလုင်းဢွင်ႇၶဝ် မၼ်းၸိူင်ႉပႃႈၶမ်းၶဝ်ၸိူဝ်းၼႆႉ မၼ်းမီးလၢႆးႁၢင်ႈၵၼ်ၼေႃႈ။ လင်ယဝ်ႉ လူဝ်ႇမေႃႁႃငိုၼ်း လူဝ်ႇႁႃၶျွင်ႈတၢင်းဢွၼ်ႇလၢႆးၼႆႉ ႁဝ်းၸင်ႇတေလႆႈငိုၼ်းၵၼ်ၼေႃႈ။ မိူၼ်ၼင်ႇယူႇတီႈသုၼ်ႇတူဝ်ၶႃႈ ၵူၼ်းႁူႉၸၵ်းၶႃႈၼႆႉ ၶဝ်ၵမ်ႈၼမ် ဢၼ်ၸမ်ၸႂ်ၶႃႈတႄႉ ၶဝ်တေဢမ်ႇသႄႉၼႄးၶႃႈ သႄႉၼႄးၵေႃႈ ၶႃႈတေဢမ်ႇငိၼ်း။ ဢၼ်ၵႆၵႆၶႃႈၼၼ်ႉႁႃႉ ဢၼ်ထၢင်ႇထိူမ်ၶႃႈၼႃႇ။ မိူၼ်ၼင်ႇဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ လႄႈသင်မိူဝ်ႈပူၼ်ႉမႃးၼႆႉ ပိူၼ်ႈဝႃႈပေႃႈၶႃႈပဵၼ်ၶူဝ်းၶဵဝ် ၶႃႈၵေႃႈယွမ်းႁပ်ႉ။ ၶႃႈၵေႃႈလၢတ်ႈ သုၼ်ႇၼိုင်ႈ သင်ဝႃႈၶၢဝ်ႇတၢင်ႇလွင်ႈတၢင်းၼႆႉ ၶႃႈတင်းတေလႆႈ မျၢၵ်ႈၶႃပေႃႈၶႃႈသေ လႆႈႁဵတ်းႁႂ်ႈၵူၼ်းတင်းၼမ်ႁူႉၸၵ်း။ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းႁဵတ်းၼႆ ႁဝ်းမျၢၵ်ႈၶႃပေႃႈ လႆႈႁဵတ်းႁႂ်ႈၵူၼ်းတင်းၼမ်ႁူႉၸၵ်း ပုင်ႇတႅၵ်ႈ မၼ်းၵေႃႈယူႇၼႂ်းၶူဝ်းၶဵဝ် ပိူၼ်ႈထၢင်ႇထိူမ်ဝႃႈဢမ်ႇလီၼႆႉ ႁႂ်ႈၵွၼ်ႇလႄႈ သိုၵ်းမၢၼ်ႈမိၼ်းဢွင်ႇလႅင်ႇၼႆႉ ပႄႉၵိၼ်ၵူၼ်းမိူင်းႁဝ်းမႃး ၶိူဝ်းမၢၼ်ႈၶဝ်ၼႆႉ ပႄႉၵိၼ်တႆးႁဝ်းမႃး ၶဝ်ႈတင်း 75 ပီၼႆႉ တႆးတင်းမူတ်းလိုမ်းမူတ်း။ လွၵ်းလၢႆးႁႃငိုၼ်းၼႆႉ ၶႂ်ႈလၢတ်ႈၼႄပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶဝ်ဝႃႈ ယႃႇႁႂ်ႈမၼ်းလႆႈလူႉၵွပ်ႈမႂ်း ယႃႇႁႂ်ႈမႂ်းလႆႈလူႉၵွပ်ႈမၼ်း ႁႂ်ႈမၼ်းလႆႈလီၵွပ်ႈမႂ်း ႁႂ်ႈမႂ်းလႆႈလီၵွပ်ႈမၼ်းၼႆႉ။ ၶႂ်ႈလၢတ်ႈၼႄပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶဝ်တႄႉၵေႃႈ လူဝ်ႇလႆႈ မေႃမျၢၵ်ႈၶႃပိူၼ်ႈႁႄ လူဝ်ႇလႆႈမေႃပိုင်ႈၽႃႈပိူၼ်ႈႁႄ ႁဝ်းၸင်ႇတေၶိုၼ်ႈယႂ်ႇဝႆး။ ပေႃးမွၵ်ႈဢႃႇယုသူၵဝ်ႁဝ်းႁႃးၼႆႉ တႃႇတေႁဵၼ်းယဝ်ႉၸၼ်ႉၸွမ်ၼႆႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈငၢႆႈငၢႆႈၼေႃႈ။ ဢႃႇယုႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈလဵၵ်ႉ 3 ပၢႆလၢႆလၢႆ ၵူၺ်းၵႃႈႁဝ်းလၢႆးမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ တႃႇတေလင်ၼႆႉ မၼ်းၵႂႃႇလႆႈဝႆး တႃႇတေႁႃငိုၼ်း ပေႃးလင်ယဝ်ႉ လူဝ်ႇလႆႈမေႃႁႃငိုၼ်းၼႆႉၼေႃႈ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉလၢႆလၢႆၶျွင်ႈတၢင်းၶႃႈ ၶႃႈၵေႃႈယၢမ်ႈၵပ်းသိုပ်ႇႁႃယူႇ ၵူၼ်းလင်ၼႂ်းတိၵ်ႉတွၵ်ႉၶဝ်ၸိူဝ်းၼႆႉၼေႃႈ။ ၶႃႈဢဝ်မႃးပဵၼ်ၵူၼ်းၶႃႈ ပေႃးမိူဝ်းၼႃႈႁႃႈႁူၵ်းမႃး သင်ဝႃႈၶႃႈမီးငိုၼ်းၼမ်ၼမ်ၼႆႉ ၶႃႈၶႂ်ႈဢၢၼ်းႁဵတ်း တီႈလႄႇတီႈၼႂ်းမိူင်းတႆးၼႆႉ တီႈၼိုင်ႈၶႃႈၼေႃႈ မၼ်းမီးတၢင်းႁၢင်ႈလီၼႃႇ။ တႃႇတေႁဵတ်းလႆႈၼႆႉ မၼ်းၵေႃႈၶွၼ်ႈၶၢင်ႈလူဝ်ႇလႆႈၸႂ်ႉငိုၼ်း မွၵ်ႈ 8000 သႅၼ် 9000 သႅၼ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈတီႈလႄႇဢၼ်ဝႃႈ ပေႃးၸဝ်ႈၵဝ်ႇႁမ်ႉဢဝ်ငိုၼ်းၸဝ်ႈၵဝ်ႇၵႂႃႇလူင်းၼႆႉ ပေႃးဢမ်ႇပိုင်ႈၽႃႈပႃႇတီႇတႆးၼေႃႈ ပႃႇတီႇႁူဝ်သိူဝ်ၵေႃႈ သိူဝ်ၽိူၵ်ႇၵေႃႈယဝ်ႉ ပိူၼ်ႈႁမ်ႉတေယိုတ်းလၢႆလၢႆၼႆႉ။ ၵွပ်ႈၼၼ်လႄႈ ႁဝ်းတေလႆႈဢဝ်ငိုၼ်းပႃႇတီႇတႆးၵေႃႈလီ ဢၼ်ဢဝ်မႃးၸွႆႈႁဝ်းၼၼ်ႉ ႁႂ်ႈ ႁဝ်းဝႃႈပုင်ႇတႅၵ်ႈ 100% ၼႆႉ ႁဝ်းဢဝ် 30% ၵေႃႈလီ 25% ၵေႃႈလီ ႁႂ်ႈပဵၼ်ငိုၼ်းၶဝ်ၼႃႇ။ ပေႃးပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ် ပိူၼ်ႈၵေႃႈတေမႃးယိုတ်းၶွင်ႁဝ်းလႆႈ။ ႁဝ်းလူဝ်ႇလႆႈမေႃဝၢင်းၽႅၼ် ယွပ်းသိူဝ်မိုဝ်းပဝ်ႇဝႆႉၵွၼ်ႇၼေႃႈ။ ဢဝ်မိုဝ်းလၢႆလၢႆႁႅင်းယွပ်းသိူဝ်ၼႃႇ။ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ၶႃႈဢွၵ်ႇမႃးလၢႆႉသူတ်းၵေႃႈလီ ၶႃႈဢွၵ်ႇမႃးထၢႆႇဝီႇတီႇဢူဝ်ႇ ၸႃႉၵႂႃႇၸိူင်ႉၼႆၵေႃႈလီၼႆႉ ၶႃႈမီးယိူင်းဢၢၼ်းယွပ်းသိူဝ်မိုဝ်းပဝ်ႇဝႆႉ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉ ၵူႈၸွင်ႈၸွင်ႈၶႃႈ မိူဝ်ႈလဵဝ်ႁၼ်ၶႃႈၽိတ်းဝႆႉဝႃႈ ၶႃႈၵဝ်ပီႈၼွင်ႉတႆးမႃးၽိတ်းၵၼ်ၼႆၶႃႈဝႃႈ ၼၼ်ႉတႄႉယူႇတီႈပီႈၼွင်ႉၶဝ်ဝူၼ်ႉ။ ပေႃးမိူဝ်းၼႃႈမႃး ၶႃႈတေမႃးသပ်းလႅင်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တေသပ်းလႅင်းၼႆၼမ်ႉၸိမ်ႈဢိတ်းဢွၼ်ႇ။ သင်မိူဝ်ႈၼင်ႇ မိူဝ်ႈဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ၶႃႈပဵၼ်ၵူၼ်းၽၢႆးႁိုဝ် သင်ဝႃႈပႃႇတီႇတႆးၵေႃႈလီ ပႃႇတီႇလွႆၵေႃႈလီ မႃးသၼိူဝ်ၶႃႈ ငိုၼ်း 7000 သႅၼ် ၶႂ်ႈႁဵတ်းသင်ၵေႃႈပၼ်ႁဵတ်း တေပၼ်ၵႂႃႇ တႃႇ 2000 သႅၼ်။ ပေႃးပႃႇတီႇႁဝ်းပႄႉ တေပၼ်လၢႆလၢႆ၊ ပေႃးပႃႇတီႇႁဝ်းသုမ်း တေလႆႈတႅၼ်းၶိုင်ႈၼိုင်ႈၼႆ ၶႃႈတေႁဵတ်းၵၢၼ်ပၼ်ၶဝ်ၵမ်းလဵဝ်။ ပေႃးၶႃႈႁဵတ်းၵၢၼ်ပၼ်ၶဝ်ၼႆ ၶႃႈတေမီးလႆႈတႄႉလႆႈၵေႃႈ ပေႃးထိုင်မိူဝ်ႈၼၼ်ႉမႃးၼႆ ပီႈၼွင်ႉတႆးႁဝ်းတေႁူႉ။ ဢၼ်တၢင်းသုတ်းတႄႉ ၶႃႈၶႂ်ႈလၢတ်ႈဝႆႉၼႂ်းဝီႇတီႇဢူဝ်ႇႁူဝ်ၼႆႉ ပႃႇတီႇတႆး သိူဝ်ၽိူၵ်ႇၼေႃႈ ပေႃးဝႃႈ လႆႈမီးတိုဝ်ႉတၢင်းၼေႃႈ တႅၼ်းၽွင်းတၢင်းလႂ်ၵေႃႈလီၼႆ ၶႃႈၶႂ်ႈႁႂ်ႈၵွင်ႉသၢၼ်မႃးတူၺ်း ႁဝ်းမႃးဢုပ်ႇၵၼ်တူၺ်း ၶႃႈမီးယိူင်းဢၢၼ်းၸိူင်ႉႁိုဝ် ယဝ်ႉၵေႃႈ ငိုၼ်းပႃႇၸႅတ်ႉမီးၸိူင်ႉႁိုဝ် တေၸွႆႈလႆႈၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆ ၶႃႈပေႃးတေမီး တေႁဵတ်းလႆႈယူႇၼႆ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ ၶႃႈယၢမ်ႈႁဵတ်းၵၢၼ်ပၼ်လုင်းသၢင်ႇၵွႆႇ ပႃႇတီႇသိူဝ်ၽိူၵ်ႇ ၼႂ်းမိူင်းမိတ်ႈႁေ ယဝ်ႉၵေႃႈ ပေႃးတေယၢမ်ႈႁူႉ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ငဝ်းလၢႆးတိုဝ်ႉတၢင်းမၼ်းၼမ်ၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ။ ပႃႇတီႇလႂ်ၵေႃႈယဝ်ႉၶႃႈ ပေႃးဝႃႈ သၼိူဝ်မႃးတူၺ်း ပေႃးဝႃႈၶႃႈၸိူၵ်ႈၼႃႇ ၶႃႈတေႁဵတ်းၵၢၼ်ပၼ်ပႃႇတီႇတႆး ယဝ်ႉၵေႃႈ တေလႆႈမီးငိုၼ်းလိူၼ် ၼႂ်းၶၢဝ်းတၢင်း 3 လိူၼ်ၵေႃႈယဝ်ႉ တေလႆႈမီးငိုၼ်းလိူၼ် တေႁဵတ်းသိူဝ်းပၼ်ၼႃႇ။ ၶႃႈပေႃးမီးဝႆႉၵေႃႈ လၢႆလၢႆၵေႃႉ ဢၼ်လူင်လၢင်ၼေႃႈ ဢၼ်ၶႃႈၶဝ်လႆႈၵပ်းသိုပ်ႇလႆႈၼေႃႈ မိူၼ်ၼင်ႇ ၸၢႆးၸဵင်ႇမၢဝ်းၵေႃႈလီ ၶႃႈၵေႃႈလီ ပီႈၸၢႆးၶမ်းသႅင်ၶဝ်ၵေႃႈလီ ဢၼ်လိူဝ်သေၼၼ်ႉၵေႃႈ ဢၼ်ၶႃႈၶဝ်ၵွင်ႉသၢၼ်လႆႈ ဢၼ်ႁဵတ်းၾၢႆႇမီႇတီႇယႃႇတႆးၼႆႉ တီႈဢေႇသုတ်းၼႆႉ တေလႆႈၸၢႆႇပၼ်ငိုၼ်းထႆးၼႆႉ 9000 ၶႃႈ တေႃႇလိူၼ်။ ပေႃးႁဵတ်းၼၼ်လႆႈ ႁဝ်းၶႂ်ႈယၢင်ႈၵေႃႈလႆႈ ႁဝ်းထဝ်ႈၵပ်းၶႃႈပဵၼ်လုၵ်ႈၸၢင်ႈႁဝ်း ယဝ်ႉၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈႁဵတ်း ႁဝ်းၶႃႈ 2 9 18၊ 3 9 24၊ ႁဝ်းၶႃႈၸၢင်ႈၶဝ် 24000 ၶၢဝ်းတၢင်းတႃႇ 3 လိူၼ်ၵၼ်ၼႃႇ။ ပေႃးပဵၼ်ၼႆ ၵၢၼ်ႁဝ်းတေၶိုပ်ႈၼႃႈၵမ်းလဵဝ်။ ဢၼ်ၼႆႉ ၶႃႈၶႂ်ႈၽၢၵ်ႇၼႄပႃႇတီႇတႆး ဢၼ်ယူႇၼႂ်းမၢၼ်ႈၼႆႉ ႁဵတ်းပႃႇတီႇၵေႃႈယဝ်ႉ ပေႃးဝႃႈၵွင်ႉသၢၼ်လႆႈငိုၼ်းၼႆ တေသဵင်ႈၵႃႈႁိုဝ်။ ၵမ်းၼႆႉ ပေႃးႁဝ်းဢဝ်ငိုၼ်း ဢမ်ႇလူၺ်ႈဢမ်ႇႁႃလႆႈတၢင်း သူဝ်ႇသျႄႇမီႇတီႇယႃႇ ႁဝ်းၵေႃႈႁႃတၢင်းၼွၵ်ႈၵႃႈၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈသုမ်းငိုၼ်းႁူဝ်ပၢၵ်ႇသႅၼ် ႁဝ်းၶႃႈႁႃသေ ဢၼ်ၼႆႉ တၢင်း ယူႇတီႈသုၼ်ႇတူဝ်ၶႃႈ ပေႃးတေၸွႆႈလႆႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈလႆႈတီႈၼင်ႈမႃးယဝ်ႉ တေႁဵတ်းၵၢၼ်သင်ၼႆ ယူႇတီႈသုၼ်ႇတူဝ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႃႈတေလၢတ်ႈၼႄထႅင်ႈၼမ်ႉၸိမ်ႈ မိူၼ်ၼင်ႇပုင်တႅင်ႇ သင်ဝႃႈပႃႇတီႇလႂ်ၵေႃႈ မႃးၼင်ႈတီႈမိူင်းမိတ်ႈၼႆႉ ႁဝ်းတေယွၼ်းပၼ်သဵၼ်ႈတၢင်းၼႆႉ ႁဝ်းတေမႄးပၼ် တေႃႇပေႃးထိုင်ဝၢၼ်ႈတူင်ႈၼၼ်ႉၼႃႇ ႁဝ်းယွၼ်းတီႈမၢၼ်ႈႁေ ပေႃးႁဝ်းပႄႉမႃး တၢမ်ႇသၢင်ႇ ႁဝ်းမႄးၵႂႃႇထိုင်ၼမ်ႉသၼ်ႇၵေႃႈ ၵၢၼ်ၵႃႉၶၢႆၼႆႉ မၼ်းတလေးၼႆႉ ၶဝ်တေဢမ်ႇလႆႈၵိၼ်ငိုၼ်းႁဝ်း။ ၵျွၵ်ႉမႄးၵေႃႈ ၵႂႃႇတၢင်းၵႆ ၶဝ်တေဢမ်ႇလႆႈၵိၼ်ငိုၼ်းႁဝ်း။ လီဢမ်ႇလီၸိူဝ်းယူႇသၢပ်ႇၵျွၵ်ႉမႄးၼႆႉ ပေႃးႁဝ်းၶိုၼ်းမႄးတၢင်းပၼ် ၵႂႃႇလုၵ်ႉတီႈမိူင်းမိတ်ႈၼႆႉႁေ မႄးတၢင်းၵႂႃႇႁႂ်ႈၶႅမ်ႉၶႅမ်ႉ တေႃႇဝႃႈထိုင်ၶုၼ်ၶႃႈၼႆႉ ၼိုင်ႈၸၢၵ်ႇၵႂႃႇၸိူဝ်းၼႆႉၼႆႉ ပိူၼ်ႈတေႁေႃႈ လူင်းမႃး မႃးသူင်ႇတၢင်းဝၢၼ်ႈတူင်ႈ မႃးသူင်ႇတၢင်းၼမ်ႉသၼ်ႇလွႆလူင် မႃးသူင်ႇတၢင်းဝၢၼ်ႈတူင်ႈ မႃးသူင်ႇတၢင်းမူႇၸေႊ ၼမ်ႉၶမ်းၸိူဝ်းၼႆႉ ၼႆႉ ၵူၼ်းမိူင်းမိတ်ႈတေပဵၼ်သထေးလိပ်းၵႂႃႇၵမ်းလဵဝ်ၶႃႈၼႃႇ။ လိူဝ်သေၼၼ်ႉၵေႃႈ ႁမ်ႉမီးထႅင်ႈ လုၵ်ႉဢဝ်တီႈ သဵၼ်ႈတၢင်းဝၢၼ်ႈလွၵ်းလူင်ၼႆႉ မႄးၵႂႃႇတေႃႇဝႃႈထိုင်တူၼ်ႈႁုင်းၶမ်းၼႆႉ ၸိူဝ်းယူႇသၢႆႁူၺ်ႈသၢႆလွႆၸိူဝ်းၼၼ်ႉၼႆႉ တေမႃးၵႃႉၶၢႆၼႂ်းမိူင်းမိတ်ႈႁေ တေမႃးၵႃႉၶၢႆၵႂႃႇတၢင်းမူႇၸေႊ ၼမ်ႉၶမ်း ၶဝ်တေဢမ်ႇၵႂႃႇတၢင်းမၼ်းတလေး မၼ်းၵူတ်ႉ ၶဝ်တေဢမ်ႇၵႂႃႇတၢင်းၵျွၵ်ႉမႄး မၼ်းၵူတ်ႉၼႆႉ ၶႃႈၶဝ်ၶႂ်ႈလၢတ်ႈၸိူင်ႉၼႆ ဢိတ်းဢွၼ်ႇဢီႈၼိုင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈၼၼ်လႄႈ ပႃႇတီႇတႆးၵေႃႈလီ ၵူၼ်းဢၼ်သူင်ၸိူၵ်ႈလၢႆးႁႃငိုၼ်းၼၼ်ႉ မႃးဢုပ်ႇၵၼ်ၸၢမ်းတူၺ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းမႃးႁူမ်ႈၵၼ်လၢႆလၢႆႁူဝ်ၶႃႈၼေႃႈ တေဢမ်ႇလႆႈၵူဝ်ပိူၼ်ႈၶႃႈ။ ၵၢၼ်ပၢႆးမၢၵ်ႈမီးၼႂ်းမိူင်းတႆးၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။